हाँ यार, सोयाबीन तो घणी हाउ उगी यार। ना तो सही करो तो यार कि थाने सोयाबीन बढ़िया उगी यार। ठीक है, एक आड़ी थी बढ़िया अच्छा उगी गया। कठे कण खराब नहीं लिकरियो। मु नी फोकट चिंता कर रह्यो तो यार कि सोयाबीन कशी उगेगा, कशी उगेगा ने। ये तो बढ़िया सब एक आड़ी थी उगी गई तो। कठे हड़ियो खराब, कठे कई नहीं वयू। मने मांगिये फोकट डरई दियो तो मने कि थाना सोयाबीन नी उगेगा, थाना सोयाबीन रो बीजवारो खराब है, बीज उपचार नहीं करियो थाए। मु घबराई गयो यार। मैं कहा, यो कई बात कर रहा यार? अबे आई गयो रे, मांगिया री बातां में अबे नी आऊंगा जिंदगी में कदी। वेरे खुद रे ठिकाणा कोनी। वेरे सोयाबीन क्यांक क्यांक उगा ने क्यांक क्यांक तो रहीस गया। ने साणा ही सही, आड़ा टेढ़ा कणक्या कणक्या जाई रा साणा। आपणे साणा भी हाउ है। रुक रुक, वणी मांगिया ने बुलाऊंगा मु यां कि देख देख, मारे सोयाबीन बढ़िया उगी। हाँ मांगिया। हाँ, आपणे गुआरी आ तो। हाँ, यहाँ रतन बार मेरे आ। काम कई नहीं, यहाँ आ, थोड़ू काम है। हाँ, झट आ। आ तू आएगा, देखता ही चौंकी जाएगा। अरे बॉय, कतरू की थाने अतरी बढ़िया सोयाबीन। हाँ शांतिलाल दा, कई वयू? देख, मार सोयाबीन देख, कई कई रह्यो तो वहाँ सोराया पे, कई लंबी लंबी दे रह्यो तो लोगा आगे के शांतिलाल दा सोयाबीन नी उगेगा, ने अशी है ने, उपचार नहीं करियो ने, रावटा कणक्या कणक्या दीदा ने, कणके ते साड़ा लीदा ने, देख, टाप उगी एकदम। हाँ यार शांतु दा यार, सोयाबीन तो घणी अशी उगी यार थाने। एक गोड़ नहीं रह्यू, एक सोयाबीन नहीं हड़ियो थाने तो। हाँ, हाँ, देख ने, तू कई लंबी लंबी दे रह्यो तो लोगा आगे कि मारे सोयाबीन हाउ उगेगा ने, थारा सोयाबीन देखी ने आयो मु। साणा कणक्या आड़ा टेढ़ा दई रहा ने, क्यांक क्यांक गोड़ है ने, क्यांक क्यांक तो कईस कोनी ने, जाणे वायास कोनी थे ने। कणे वाया था अशा? अरे यार, वणी अनिल दा री सीडड्रिल थी यार ने, वणी में पेनिया बंदी गी थी, वो देखवा और वो सुरेशियो तो, वणी ध्यान दीदो कोनी ने पेनिया बंदी गी। मारे सब रापट रोड़ी होई गयू। हाँ? इतरे ज वे, इतरे ज वे हो। लोगा ने आपणे आप ने बहुत होशियार समझे नी, वणा लोगा हत्ते इतरे ज वे। तेरा लंबी लंबी देरू तू सोराया पे के शांतु दा रे सोयाबीन वगड़ी गया, ने यो वई गयो ने बीज उपचार नहीं करियो, वी तो कंजूस है ने, पया बगू बीज उपचार नहीं करियो ने। ए, बीज उपचार करवा ती कई वईरू कई? हाँ, पटेल बा रे देखिया, थाने थी बाद में वाया तो सोयाबीन बढ़िया लिकरी गया बीज उपचार करिया बाद। वा तो कई है, केरे केरे आंटी जमी जावे, ने केरे केरे नहीं जावे। मार तो हर साल असा जाऊं ने मु, और बढ़िया लिकरे मार तो। हाँ? वाह यार, सालू जी फिर मोहनी। कई काम करो तो कई? हाँ, काम घणू इम्पोर्टेंट काम थू यार, 2 घंटा रू काम थू, ज्यादा रू थू। कई काम थू करे 2 घंटा रू? यार, नींद काढ़नी थी रे। एक पड़ी गई नी जाबा में, तो ना तू फरेगा, जा यां ती। हाँ, हाँ, जाई रू। काम है नींद काढ़वा रू, दने कई फोकट। अरे, कई दादा के विंडो है कई? कोनी, कोनी। तो आई ने तर ही ही, या कई लेवन कर रो? नी, नी, थाए दांत काढ़िया तो मैं काढ़ दिदा। एक मेलूंगा न जाबा में, आई ने ही करू ही करू ने। मैं दांत काढ़िया माती। कई काम है? ए, मु बैंक ते आयो। अच्छा, बैंक ते आया तो कई काम है? अरे वाह, शांतिलाल दा थेई ज हो नी? नाम नगे है के नी है? नी, नाम तो मालूम, पर थाने घर, मैं घरे भी गया था, थाने घर ती कीधु थे खेत पे हो, फिर मैं यहाँ आया। तो कई लेवन पूछी रहा, कई राखी जबकि? अरे हाँ। ये री भाई रे, यो कोण है? मैं नाम हुनता ही दौड़ी ने गयो। कोण पागल है यार यो? यार, पर सोयाबीन तो वाई दी यार, पर पानी नहीं आयो यार, पानी कई करा यार? पानी आवे, सोयाबीन बढ़िया बच जावे यार, पर पानी नहीं आवे, सोयाबीन वगड़ी जावे यार। और कई शांति दा, सोयाबीन देखी रहा नी? हाँ यार, जिप्पे देखी रहा यार, देख कशी उगी यार, अशी उगी माने, थारे कशी उगी? हाँ, और कई ठीक है, माने अशी उगी, और सोटी है थोड़ी, माने बाद में वाया था तो। हाँ, देख ले यार, ज्यादा सोयाबीन वगड़े था ही कोनी है, सब मतलब जतरा लखिया था, वतरा सब उगी है, खाली कुछ वगड़े आवेगा 200-300 ग्राम किला पे। अरे, अतरा तो वगड़ना सही जे हो, हमटा उगी जावे तो फिर काटवा टाइम पे दिक्कत ने, दवा सांटो तो ही दिक्कत। मार तो हंगना था, थोड़ा सीधा नहीं रखिया माए। अरे, हमटा ही हंगना के काम रा कोनी रे, सीधा जाऊ, अपने फरिया हाउ आवे सीधा में। हाँ यार, पर इसका शांतु दा, पानी नहीं आई रो यार, दो दन वई गया यार। हाँ यार, सोयाबीन वाई दो ने पानी नहीं आई यार, कई करा यार? अरे तो सोयाबीन वगड़ी जावे यार। तो एक जुगाड़ और है मार कन, थान कन तो कूड़ा में पानी है नी, अगर दो दन और पानी नहीं आवे तो मोटर सलाड़ दो थे तो। ए कई विंडो है क्या करे? मोटर कितना सलाड़ दे करे? ये क्या रहा है जो यहाँ के, हाँ, नेकड़ू बांधांगा उम्बा रे के, अतरी जप्पा कोण करे? सोयाबीन नहीं वगड़े क्या, क्यारा रे बांधवा? अरे, फुहारा सिस्टम है नी, फुहारा सिस्टम लगाई दो के? हाँ, फुहारा सिस्टम लागी सके। पर अबार तो क्या लगाड़ दे रे? मान लो फुहारा लगाड़िया ने आई गयो पानी तो? अरे, दो दन और वाट देखा, नहीं आयो तो लगाड़ांगा फुहारा। हाँ यार, फुहारा तो लगाड़ना पड़ेगा। ये एक मने पानी दे दो थोड़ू, ये सोयाबीन वगड़ी जावे यार, तो यार डबल वाणा पड़े यार। यो पानी, लोगा उतावर करी करी वाई दिदा सोयाबीन ने अबे वावणी वन रही, वावणी कई पानी नहीं आई रो। हाँ यार, रुक, दर्शक ती पूछवा दे। राम राम। राम राम। आपने वई सोयाबीन उगी कि नहीं उगी? ने कई बोले, वो पानी आयो कि नहीं आयो? ने माना तो सोयाबीन उगी ने पानी नहीं आयो। तो बता दो कमेंट में कि आपने वई आयो कि नहीं आयो। ये वीडियो ने लाइक ने चैनल ने सब्सक्राइब कर दो।